ኣይ ሰላም ምዕልቲ፣ ሰላም ምዕልቲ፣ ሰላም ምዕልቲ፣ ደሓን ኢኻ? ኣይ ኣየ ክነፍዕ ጥራሕ። ሓቂ። ኣየ ክነፍዕ፣ ኣየ ክነፍዕ። ቀልጢፉ እኮ ደኣ ኣእሲኒ። በልስ ዕቋልደት ማንታይ። ሳልደት ሓወ። ንዓስከ ኣብዛ እንዳ ድኳን ከይድካ ሓንቲ ሕብስቲ ምጻልና፣ ተኣፍና ኸኣ ክንከፍት። ግርም ገርካ ሳልደት ሓወ። ወረ ኣነሲ ሃለፍ ኢሉኒ ዘሎ እንታይ ከም ድኾን። ቀልጥፍ በል፣ ቀልጥፍ፣ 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 ቀልጥፍ እንደታ። ቀልጥፍ ኣይትደንጊ። እግርኻስከ ጉየታ። ንዓይ ንዕቋልደት ማንታይን ኣይትፈላልየና ኣበይ። ኣሜን። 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 ሩኽ መዓልቲ ውዕለና። ኣሜን። በዝካ ሕጂ ናበይ ኣንፈትና? ነኽርያ። ነኽርያ? ወ። መቸም ሳልደት ሓወይ ንኡኽ ሓሊብ እዩ ንኡኽካ። ከመይ? ነኽርያ ተኾይናሲ ዕዳጋ ሓሙስ ደይንወርድ ነበርና። ኣታ እንታይ ፈሊጥና ኢልካ፣ ይወርዱ ኣለዉ ኢልና ወሪድና። ወደ ዘይምፍላጥ ጸገም እኳ እዩ። ኣነስ ወሪድካ ኢለ ምሳኻ ግርዝ ኢለ ወሪደ እምበሪ፣ ደሓር ከኣ ጎዳይፍ መሲልኒ ገዛእ። ጎዳይፍሲ ኣይኮነን፣ ኣኽርያ እያ ደለኒ። እሞ ኣኽርያ ደኣ ክንደይ ገዛ ኢልና ክንሓትት ኢና? ኣኽርያ ማለት እኮ ፍርቂ ኣስመራ ማለት እዩ። ዳመን ይብሎ እቲ ገዛ ኢልካ ዶ ሓቲትካ ነቲ ወዲ ጓል መጎስ ሱምብዕ ኢላ እምበሪ። ነጊርኒ፣ ነጊርኒ፣ ነጊርኒ። እዛ ዝህበኩም ዘለኹ ቁጽሪ ቴሌፎን ኣብ ኢዳ ደላ፣ ብኣ ኣቢልኩም ድሕር ደዊልኩምላ ክትረኽብዋ ኢኹም። ኣሸበሸብ እታ ቴሌፎን ድሕር ኣብያትኩም ግን መወዳእታ ኣኽርያ ተኾይንኩም ፍሉጥ እቲ ገዛ ኢሉኒ። ዳመን ይብሎ እቲ ደላቶ ገዛ ኢልካ ደይትሓቶ? ኢለዮ። ደሃብ ጓል ባሻ ዕዋነ ተልኩምሲ ኣብኡ ስለ ዝነበሩ መዋእሎም ፍሉጣት እዮም በሃላይ። ገረብ ርኢኻ ኣስመራ ድሕር ደኣ ኣቲኻ ዕዉን ኢኻ ትብል። እወ። ዕዉን ኢኻ ትብል። ዕቋልደት ማንታይ የድሓንክን ኣጆኻ እንደ ትዕውን፣ ትዕውን። ኣይፍለጥን። እንድሕር ምናልባሽ ኣሸበሸብ ጠፊእኻ ዕቋልደት ዝበሃል ማንታይ ሸልሓጥ ገጹ ጽሙእ ነብሱ ኣድጊ ለካቲት ዝመስል ሎመዓልቲ ካብዛ ኢደይ ግብ ኢሉ ጠፊኡኒ እሞ ዝረኣየ ዓይኒ ብራህ ኢለ ኩሉ ኣስመራ ምስመራ ንዝሕ ከብላ እንዴ። ሓምቦ ኢታ ገንዘብ ሕሪቲ ሓፍተይ በይንኻ ክትበልዖሲ ስምዕ ትዕዝር ከተብለኒ። ከይተብል ኣበሪያኻ። ግደም ግደም ሳልደት ሓወይ። ኣታ፣ ኣታ፣ ዋ፣ ኣታ ደቂ ባሕሪ መስመራ መጸም ተጸልም ከይተብለና። ተጸልም ከተብለና። ሄሎ ሃኒ፣ ሰምዓካ ኣለኹ። ሕጂ ደኣ እሞ ጎዳፍ ከባቢ እንዳ ዓለባ እንደ በጽሕ። ዎ፣ ባባ ከጥፍኣኒ? ፋዱስ ገዛ ምስ ኣተወ እኮ መን ኣሎ መን የለን በብሓደ እኮ እዩ ዝቖጽረና። ሕጂ እሞ ዋላ ጽልኣኒ እምበር ኣይመጸካን እዩ። ምሸት፣ ምሸት ደኣ ሕራይ። ግን ቀልጢፍካ ምጻእ። ኣነ ከማን I love you። በጃኺ ዝሓፍተይ፣ በጃኺ፣ በጃኺ፣ በጃኺ። ሓሳብ ልብኺ ክስምረልኪ፣ ዘጥፋእኽዮ መላኣልኪ፣ ሓላዊኺ ከይተሃከ፣ በጃኺ፣ በጃኺ፣ በጃኺ። ስምዒ እያ ዝሓፍተይ፣ በጃኺ ንሎሚ መዓልቲ ኩንና። ርዳእኹም። ወዲ ባሕርኸ። ኣተይ ልምና ኣይኮናን ዘለና። ኣተዋ። እንታይ ደኣ እሞ? ንሕናሲ ዝጠፍኣትና ገዛ ኣላ እሞ፣ በጃኺ እንዶ በዛ ሒዝክያ ዘለኺ ቴሌፎን ጌርክስ ተሓባበርና ኢና ኣራኽበና ንብል ዘለና። ኣይ ድብለኪ ደሎ። እወ። ሶሪ፣ እሞ እንታይ ደኣ ከምኡ ደይ ትብሉ? እሞ ከምኡ ንብል ኣለና። ከምኡ እኳ ይደብል ዘሎ። ሕራይ ሃቡና በሉታ ቴሌፎን። ኣባ፣ ኣባ፣ ኣረ። ኣባታ። ኪድ። እማ በሉ ትድውላሉ። ግርም ዝሓፍተይ። ሃሎ። ሃሎ። ደሃብ። ኣታ ኸመይ ኣለኺ ደሃብ? ኣቲ ደሃብ ከመይ ትኾን ኣለኺ? ኣታ ጥዕናኺ? ደሓን ኢና፣ ደሓን፣ ደሓን። ኣነ ዕቋልደት እየ። እወ። ኣነ ሳለይ ተይፈለጥክኒ እንዲኻ ሓዊ ሕሪቲ? ዕቋልደት ሓወይ መጺሎ፣ መጺሎ። ኣብዚ ከባቢ እወ፣ ምስኡ ኣለኹ፣ ምስኡ ኣለኹ። ኣብዚ ያለ ከባቢ በላ፣ ቆልዓ ያለ ኢና በላ። በጺሕና ዘለና። ዓባይ ኣኽለካ በሎ ዝሓውኻ? ሃ? ሓፍተይ ሓንሳብ ከመይ እንተተሓገስ። እሞ ጥዕናኺ? እንታይ ኮይንኪ? ዋ። እቲ ገዛ እንዲ ግብ ኢሉ ጠፊእና። ኣይደሰ። ኣይ። እሞ እታ ቦታ ርኣለይ ትሕብርና ጓለይ። ጽቡቅ ጌርካ ደኣ ሓተታ። ጽቡቅ ጌርካ ሓተታ። ሕራይ። ካብ ካቴድራል ናበይ? ኣባ? ኣንተ ወዲኻ ኣለይ ባ ወይ ወዲ እንዲ ዕዳጋ ሓሙስ እዚ እንዳ ኣውቶቡስ እንዲ ክትብል ኣለኹ ስራ ፈሊጠ ኣለኹ እንዶ ግርም ኣለኹ። ካብኡ ንየማን፣ ንየማን ኣቢለ፣ ንምብራቕ ማለት እዩ። ኣበኒ ሞባይል መደበር፣ መደበር እዚ መደበርና ድኽቲ ጅለኸለኺ ማሕረሸነት በዓል ኩሉ ግዜ ስራ ፈልጦ ግርም ገይረ። እወ። ካብኡ እሞ ናበይ ከንቃዕርር? ኣንቃዕሪረ ሕራይ። ኣሰስ ገይርባ ቴሌፎነይ ትውዳላ። ኣታ ሓንሳ እንደ ወዲ እዮ። ግርም ሕራይ ግርም። ብጀኻ ባ ብጀኻ ባ። ኣንቃዕሪረ ኣለኹ። እወ እዚ ዕዳጋ ታልክዮ ዕዳጋ ሳዕሪ እዚ ዕፉን ወዲ ዕፉን ጠብስሉ እንዲኺ ህ? ሕራይ። መወዳእቱ ኸ? ሃለው። ኣንታ ሃለው። ዋ። ኣንታ ኮይነ ጣብያ ሰበይ ወዲኩሞ። ዋ። ይሂ። ኣይተ ክንደይ ናይ ደኸውን ተዛሪብና እያ ትውዳ። እንተኾነ ዶ ደይ ትውዳእ። ባተርያ ደኣ ወዲኣ ተኾይና እምበር ኣነ ደኣ በጀካ ከመይ ኣለኺ እኳ ካልደይ ተዛረብኩ። ግዳ ተቐላጢፍኪ ገለ ግበርያ እሞ ኣጸቢቕና ክንምርቐልኪ ዛዕባ ከም ጸድቀኪ። ወዛ ሃብተ እውን መሊእ ክትፅረግ። ሰማንያ ንኣፋይ ልምፅ ኣቢልኩም ሕጂ ከዓ ገለ ግበርያ። ዋ። እንታይ ሰማኒ እንተ። ዋ። እንታይ ዘሮ እንዳ። ዋይ ዋይ ዋይ። ኣታ ዝዝመራስ ጉድ ከስማዓና እዩ። በል ዕቋልደት ማንታይ። ሳልደት ሓወይ። ዓና በል ምሻ ዓቢልና ቁሩብ እኮ ኣንፈት ስይባትንላ። ኣንፈት ሒዝካ ኣለኻ፧ ሒዘ ኣለኹ፣ ሒዘ ኣለኹ፣ ንኺድ። ኣነ ኣበይ ክትከዱ፧ ካርድ ሞባይል ከይገዛእኹምለይ ብዘይ የቐንየለይ ስቕ ኢልኩም ክትከዱ፧ ኣታ ካበይ ዝመፁ እዮም እዚኦም፧ ካብ ዓድና። እሞ የቐንየለይ ትፈልጡ እንዲኹም። እሞ የቐንየልና እዛ ጓለይ። ምስ ካርድ ሞባይል ከይገዛእኹምለይ ተኸድኩም ኣብዚኣ ው ኢለ ፖሊስ ገይረ ክትሕዞ ክትብል። ሓሻ ዶ ኾንኪ፧ እኽልቲ ጎርዞ እናበልናክስ ኣብ ዝተጠልጠሊ ሓቆ እዩ ክትብሊ፣ መርዓኺ የርእየና። ሓብተይ ዘጉደልክዮ ኸዓ ይምላእልኪ። ሓሳብ ልብኺ ክውን። የስምረልኪ። እወ ሕጂ ኣብ ጅባና ዝሓዝናዮ ሰልዲ ስለ ዘይብልና ሰልዲ ከነምፅእ ኢና ንኸይድ ዘለና። ዋላ ሓምሳኹም ኸይዱ። ናበይ ደኣ ኽርያ፧ ወላ ነኽርያኹም ክኸይድ እዮም። ዋ ኣቦ ክቆፅረኩም ከሎ ብትገዛ ኣባ ካይስእነኪ። እትረፍ ድበያ ሰብ ጠፊኣቶሲ በጊዕ ጠፊኣትና ከማን ተካል ለይቴና ንሓድር። ፍርቂ መዓልቲ ኣኺላ ኺ ዝሓፍተይ ተቆፀሩ ድኣ ኺ። ደሓን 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 ኣይግድሸኩም፣ ንዕናይ ጥራሕ ንዕናይ። ኣንቲ ኺዲ ተቆፀሪ። ኣተ ንዕናይ እንዶኒ። ኣንታ ግደፋ እንዶ ትኺድ ተዘይግደኺ ማዳ ንሕረ ወሸለ ደሰ እኒአና ረኺብ ንዕና። ንዕና። ንዓኺ ግደፍ ንዕና ዝሓፍተይ ፃዕዱ። በል እስከ ብኣሞት ጸበል ናይ ጋብር ከመይ ዝና ነበረ፧ ጸበል ግርም ነይሩ። ሕራይ። ስዋ ግርም ነይሩ። ህዝቢ ዓድና ብሙላ ሆጭ ጨራሕ ነይራ ንህልካ። ንሕና ንኹላትና ንህለካ እቲ ደዝውር ዝነበረ በዓል ስዋ ከክልተ ምስ ኣብፀሓልና፣ ክልተ ዋንጫ ምቁር እኳ ዝነበረ ሓቂ ዘረባ ንህልካ። ኣዴኻ ቅርሻ ፅቡቅ ኣይትፈቱን እያ። ካብ ቀደማ እንድያ ካብ ቀደማ። ርይ ምስ በለተን እዚ ዓዲ ዓይናሲ ዙር ካይታ ነላ። ታ ክትረክብ ወዲ። እዋ እንታይ በሊተ ኢልካ ኣለኻ፧ ዝውር ምስ በላ እንሄለካ የለን ስዋ በሃል። ዋ በጀርታ እዚ ኩሉ ዓታሩ ዶ ክንርኢ ዝፀናሕና፧ የለን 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 ድዒም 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 ኢልካ ስቕ። ብድሕሪኣ ንፅብሒ ትርኢ ተመልካሲ ብብራኳ ጌርካ ስገዛ ገዛ ሱስተይለይ እንዳበልካ ክዝወር ዓዲሩ ቅርሻ። ቅርሻ ራዴ ኮሉ ሚቶ ነው ኮይዳ። በል እዝስ እንታይ እስከ በል ኣምፅኦ። ከምኡ ኸ ኣይትስደቕ ኢልዋ። ዓይና እኮ ኢለ ይከደላኹ። ኣይክለላ ኣይኮም እንዲያ ኮም እንዲያ። ኣተ ንዓና እስከ ንዓና ንዓና እስከ። ኣታ በጃኹም በኣስ ኢልኩም ደይ ትኸዱ፣ ደኺምና እኮ ኢና ዘለና። ትረፍ እንዳይበልናክም። ኣይተርፍኒ። ኣንታ ሓፍተይ ሕጂ እውን ኣኽርያ ጌና መንገዲ ይደለኪ። ሕጂ ኸዓ ዝገበርኪ ጌርኪ ካብዚኣ ተተመለስኪ ይሕሸኪ። ሕጂ ሳእንኺ ዳሕራይ ከዓ እግርኺ ክመልቋ እየን። ራይ ንዕና ሌተልኪ ንዕና። እታ ክንደ በላ ተካሊት ዓቢ። ኣንተም ከይኽልናኻ ናይ ዶሮ ኣምፅእሎም። ኣታ ዝዳእት ወደይ የማን ኣብ ተብለታ ያለካ ደው ኸፊ። ወይ ኣታ ሱዲታ። ንስወ። እወ እወ እዚ ከመይ ምንቁስ በል ወደይ ናዕናይ መናዕና ዓና ስከና። ኣታ ክብልዝጊ ዊ ደቀያይ ኣይ ደምሳዓን። ዊ ደቀያይ ኣታ ወደይ ኮም በጀረኒ። ኣታ ወደይ። እዋይ ወይ መለኻ ወይ መለኻ ሓደ ሓደ ለኻ ኣቱም ደቀያይ፣ ኣቱም ወየን ነጢፍኩም። ኣታ ከመይ ዝበልካ ኢኻ፧ ከመይ ዝበለ ህድሞ ዓዲ ገዲፍካሲ ከም ከልቢ ኣብ ጎልጎል ክትምገብ፧ ከምዚ ኣታ ኣይሰቡ፧ ኣታ ወደይ እንታይ ክገብር ኢልካኒ ኢኻ እሞ። ሪኻኒ እንዲኻ ዓሚ፣ እንታይ የኽል ደዚኤ፧ ዋ፣ ዘይሰራሕካ ዶ እኽሊ ሕፈሽ፧ ኣበይ ዘሪእኻ፧ ኣበይ ሓሪስካ እስከ፧ ከምኡ ዘይኮነ፣ ትብዕራየ ሪኻ ኢኻ፣ ትም ዓሚ ሓሊቕኒ እዩ። እሱስ እንቋዕ ሞተልካ፣ ብነብሱ እውን ኣይ ህሉ ኣይስሩር እዩ ነይሩ። እስኻ እውን ዳርጋ ከምኡ ኢኻ፣ ሕማቕ። ብነብስኻ እውን ነታ ስራሕ ኣይተበገስካን። እወ። እታ መርዓተይ ከኣ ትርኢ ኣለኹም። ነዝን ወዲ ከምዘን ኣኻኺባ፣ ጊሓት፣ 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 ፍትሕ ክትብል፣ ዓቕለይ ምስ ተጠርለይ ድቃስ ምስ ከልኣትኒ፣ ብዘይ ልበይ ሃጽ ኢለ ናብዚኣ መጽእ። እዚ እኮ እሳ ኮይና፣ እንታይ ደኣ ክትገብረካ፧ እወ፣ እዚ ኸማን እሳ ኮይና። በልከ፣ እቶም ቆልዑሲ እንታይ ይበልዑ ኢልካ ትሓስብ ደኣ፧ ቆልዑ ደኣ ተደረበ እሞ፣ ወረ፣ እቶም ደቂ ሓወቦኻ ከምዚ ኢሎም እኽሊ ሂቦማ ምስ በሉኒ፣ ሕጉስ እየ ኢልኩም ደቂ እየ፣ ማዕረይ፣ ሕጉስ ኢለ። ምስ ደቃ፣ ምስ ቆልዕታ እንዳሞተት ደኣ እሞ፣ ትም ኢልና ክንሪኣ ኮይና። እሞ ደቅና መጊብና ደኣ፣ ደቅና ኣጽጊብና ደኣ፣ ደቅኻ ከም ከልቢ ከእዊ ክሓድሩ ኮይኖም። ሓቅኹም፣ ኣሸግረኩም፣ ኩሉ ግዜ ኣሸግረኩም ኣለኹ፣ እንታይ እሞ ክገብር እየ፧ እሞ ሕጂ ደኣ እንታይ ክትቅልቦም እያ፧ ሳዒዳ ቆሪጻ ድያ ክትህቦም ኣንታ ወዲ፧ ዋዕ! ኣነ ደኣ ከምኡ ኢለ እንዴ ትርኢ ኣለኻ፣ ኣብዚኣ ትሽክም ድርቢ ጀሚረ ንህልካ። ውይ! እንታይ ደኣ እሞ፧ ዋይ፣ ትሽክም ድርቢ፧ ኣታ፣ እኽልኻ ክንዲ ትሽከምሲ እኽሊ እንዳ ሰብ፧ ኣታ፣ ከመይ ዝበልካ ሽለት ኢኻ ወደይ ስኻ፧ ከም ዝሃይሽ፧ ኣታ፣ የማን፣ ኣያ የማን ኣብ ስንዓኻ ወሊዱ ኸይዱ፧ እንታይ እሞ ክገብር ኢልካ፧ እዋይ፣ መጓሂ፣ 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 ከምኡ ዘጉባኻ። ከምኡስ ከይትበለኒ፣ ከምኡስ ከይትበለኒ። መጓሂ፣ የስቃዕኒ ዘጉባኻ። ሰባት እዮም እዚኦም። እንታይ መዓልቲ እያ ወደይ ሎማዓንትስ፧ በል፣ ሕጂ ሎሚ ጽባሕ ኣይትበል፣ ንሕና ጽምዲ ብዕራይ ክንህበካ ኢና፣ ዓዲ ኻውረና። ኣነ ኸኣ እተን ናይ ዘርኢ እኽሊ ባዕለይ ክበል። እዋዕ፣ ሕራይ፣ ኣና ደይ ሱዳን እንታይ ደሊ፧ ግን ኩሉ ግዜ ከሸግረኩም ኣንቱም ደቂ እያ። ደሓን፣ ደሓን፣ ብኣኻ ንሽጎራ ኣብነት የብልናን። ዓድኻ፣ ዓድና ኸኣ ብኣኻ ጉሂት እያ። ቀልጢፍካ ጥራሕ እቶ፣ እቶ ዓድኻ። ሕራይ፣ ይመጽእ። ደሓን ሕጂ ዘን ሰሪሐን ቁቁሩብ ምስ ሃቡኒ ደሞዘይ። ሽኮራን ቡናን ሒዘ ቅኒ ኢለ ክምጽእ ክብለኩም እየ። ኣታ ትም ኢልካ እንዶ ምስራሕ ምስራሕ ኣይትበል፣ እቶ እብለካ ኣለኹ። ሎሚ ጽባሕ ኣይትበል፣ ጽባሕ ስራሕ ኮይናትና። ትሕረስ ስለ ዘላትና ኢና እምበር፣ ሒዝናካ እዋ ምኸድና ነይርና። ግን ኣታ ቀልጥፉና እባ። እሞ፣ እንታይ ደኣ ክገብረኩም እየ ደኣ፧ ኣየይ። ኣታ እስኻ ደኣ እንታይ ክትገብረልና፧ እስኻስ እንታይ ክትገብረልና፧ ንሕና ደኣ ክንገብረልካ ተኾይንና እምበር፣ እብሊ እዝጊ፣ እንታይ በለ እስከ እዚኣ መስረራ ኣውቶቡስ ወደየ ክትኮን እያ። ኣይቅበለካን እየ። እንካ እንዶ። ኣይቅበለካን እየ። ክንደይ ግዜ ከሸግረኩም። ትገብሮ ዘለኻ ይውሃበን። እዛ ጥራሕ እስከ ኢላ። እንታይ ወደየ ኩሉ ግዜ ከሸግረካ ኣንታ ወደየ። ኣታ እንካ እንዶ። ውጻእ ጥራሕ። ዋይ። እሞ ከይድኩም፧ ከይድና እወ። ሕራይ ርቁርኩም ዕልቲ። ክመጽእ እየ። ከይትተርፍ። ኣይተርፍን እየ፣ ክመጽእ እየ፣ ግድን ክመጽእ እየ። ወይ ኣነስ፣ ወይ ኣነስ። በስመራ የሐጎስኩ። ብዓዲ የሐጎስኩ። ሓዲግ። እዋይ፣ እዋይ። ኣይ ወዲ የማነ ኣፋልሶ። የማነ ኣበ ወዲ ሓወቦይሲ ነዚ ድርባይ እዚ፣ ነዚ ድርባይ እዚ ገዲፉ ኸይዱ። ኣንታ፣ ኣብ ዓዲ መቓብር ትፍሓር ኣላ እንድሕር ደኣ ኢልካዮ፣ በዚ ሃዲሙ ትብሎ እንዲኻ። ስውን ይድብር። ኣበይ ክውሕድ? በዚ ኣ ጓይላ ኣላ እንድሕር ደኣ ኢልካዮ ግን፣ ቅድሚ ሰቡ ዘሊሉ ኣትዋ። ስዋ ክሰቲ። በቃ፣ ስዋ ስትይ ሓዲሩ ኸኣ ምስ ዓዲ ይገድፍ፣ ምስ ጎረቦ ይገድፍ፣ ትንኹት ታጥረልካ። ወረ ስምዓኒ ማንታይ፣ ወረ ሓደ መዓልትስ ግስም ከብልዎ እዮም፣ ክቐትልዎ እዮም። ኣንታ ኩሉ ንዓና፣ ኩሉ ንዓና። ብርእሱ እውን ጥዑይ እውን ኣይኮነን እኳ፣ ታዲኡ እኮ ኣይጥዕይትን እያ ደኣ በዓላ እምበረ፣ ኣብቲ ጥምቀትሲ ተጎኒፉ እያ ትብል። እዋይ ብኻ ደርደሪፍኒ ሎማዓንትስ። ወይተይ መዓልቲ ወደይ። ምስ ጉብዝንኡ፣ ምስ ገለመሊኡ። ግን ተጎኒፉ እዩ። ኣይወለደን ሓው። ተጎኒፉ እዩ፣ ምጉናፍሲ ኣይወለደን። እኳ ታዲኡ ደኣ ኣይጥዒትን እያ እምበር፣ ኣብቲ ጥምቀቱስ ከም ገለ ኮይኑ እያ ትብል ነይራ። ኣላ። ኣታ ኣስባ በሉ። ዋው፣ ማዕረያይ፣ እንቋዕ ብደሓን መጻኹም፣ እንቋዕ ብደሓን መጻኹም። ወዲ መን እዩ እታ? ኢለ ኣለኹዎ። ሕጂ ስፔሻል ስእሊ ክስእለኩም እየ፣ ብየትኩም ከሎ። ስፔሻል ስእሊ። እስከ ንዕነይ፣ ንዕነይ፣ ንዕነይ ባዕለይ። ግዕሞ በለይ፣ ግዕ በለይ፣ ግዕ በለይ። እስከ ፍሽኽ፣ ፍሽኽ፣ ፍሽኽ። ፍሽኽ! ዋ! ፍሽኽ! ኣሰይ፣ ኣሰይ፣ ኣያ፣ እስከ ናባይ፣ ናባይ፣ ናባይ። ፍሽኽ! እስከ፣ እስከ፣ ሓንቲ፣ ሓንቲ። ራዩ፣ ራዩ፣ ዋ፣ ራዩ፣ ጽቡቕ፣ ጽቡቕ፣ ናይ ብሓቂ ጽቡቕ። እስከ፣ እስከ! ጥዑይ ጌርካ፣ ከምዚ ጌርካ። ጽቡቕ፣ ሓፍ ኣብል፣ ሓፍ ኣብል። ጽቡቕ፣ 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 ጽቡቕ። ራዩ፣ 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 ራዩ። በዛ ሓወይ፣ ሳዕስዒ እሞ ሓዳርካ ኣይትረስዕ። ኣቀባብላኻ ጽቡቕ። ትሕዝቶኻ ዝምስገን እዩ። ሕራይ። ቀንየልና፣ ክብረት ሃበልና። እወ፣ ሪኢኻ ኣቦይ ኢለ ዝብለካ ዘለኹ፣ ኣስመራን ጽባቐኣን ፍሽኽታኣን ንዓኻ ምስ ረኸብኩ እየ በቃ ደስ ኢላትኒ። ብሓቂ፣ ብሓቂ። ብሓቂ። ኣነ ሰብ ተታውራ። ትም ንዕመ ባብ ዓለየ፣ እዚ ደኣ ብየቐንየለይ ዝሕለ፣ ቧ፣ እታ ኾንኩም ኣቱም። ግዳ ክንደይ ስእሊ ክሓጽበልኩም። ሕሳበይ ክትብሉ እሞ፣ ኣነ ኸኣ ቅብሊት ክህበኩም። ቸቸቸ፣ ዋ። እንታይ ዝኸውን ስእሊ እታ? እንታይ ኾይንካ እታ? ኣይትርእየናን ኢኻ፣ ክዳንና እኮ ደይ ጻዕደና፣ ናይ ስራሕ ክዳውንቲ ኢና ተኸዲና ዘለና። መዓልቲ ቀይረላ። እወ፣ ጨጉርና ተሰንቲርና፣ ጭሕምና ተላጺና ክንመጽእ እወ፣ ግዜ ሃበና። እወ፣ እወ። እዚ ኸመን ክቆስሮ? እንድዒ። ስእል ጸኒሕኩም ጽቡቕ ጽቡቕ ትብሉ ጸኒሕኩም ሲ? የበሎ። እንታይ ክገብረለይ የበሎ። ሰለይ ትህቡኒ። እሞ ደይ ባዕልኻ ኢኻ ተጸግዑ ኢልካና። ንሕና ድማ ቃልካ ከይነዕብር ኢልና ተጸጊዕናልካ። ሳዕ ኢልካና። ሳዕ ገዲፍና ተገይጽና። ተገምጢልካ ሲ ሰልዲ ሃቡኒ ክትብለና? ኣይዘረባ። ኣይዘረባ፣ ኣይዘረባ። ኣይዘረባ። ኣቱም ሰባት፣ ንዕመባ፣ ኣነ እኳ ንገንዘብ ኢለ ጸሓይ ቀራዕ ዝብል ዘለኹ። እዋ፣ እሱስ ኩላትና ንገንዘብ ደሊና ቀራዕ ንብል ዘለና፣ በይንኻ ኣይኮንካን፣ ኣይተማርር። ተኽሕሙኒ እዮም ዞም ሰባት። ጥዑያት ዲኹም? ንሕናስ ጥዑያት ኢና ንብል፣ ኢታ። ኢታ ኢኻ እንዲኻ? ማጨሎ ዶ ደኣ ንኸይድ ኣለና? ንሕናስ እወ፣ ጥዑያት ኢና። ንሕና ጥዑያት ኢና። ገንዘብ ኣይሃቡኒ። መን ሽምካ ሓወይ? ንዓናይ ምሳይ ነኽርያ። ኣቲ ዘላታ እዚኣ። ታለኒ ምሳኺ ናኽርያ ስኺ? ኣታ ኣነ እውን ከማኻ ተኸቲረ። ንዓናይ እንዶ ግዳ ገንዘብ ጋንተ። ልማደኛታት ኢኹም ማለት ኢኹም ንሱ። ኣነ ደኣ እሞ ፍጹም ዘይገድፈኩም ንዑና። ይሕሸካ? ንዑና ጥራይ ኣነ ገንዘብ እየ ዘድልየኒ። ኣየ ደሓ። ከይድካ እስኻ? እኸይድ እወ። ደሓን ደሓን። ዘይትቡና ግን ኣብዚኣ ከለኹም። ደሓን ደሓን፣ ሰዓበና ደኣ። ሳልደት ሓወይ፣ ከይተረዳእና ነጋውስ ኮይና ተዓጭ ንኸይድ ኣለና። ግደፎ ስራሕ፣ ዋልስ ማንታይ ርኢኻ? ንሕና ድማ ካብዚኣ ንኽርያ ብእግርና ኢና ንኸይድ። ባኒ በሊዕና ከይበጺሕና ኣብ መንገዲ ፈርከሽከሽከሽከሽ ከሽከሽ ክብሉ እንዲዮም። ደንበዋት። እንዶ ጽቡቕ ተዓይ ተመሪዕኩ ዶ ትኾኑ? ዝምጸካ ግበር እስኻ ኸ ሕራይ። ገንዘበይ ክሓትት እምበር ንመርዓ ክሕተት ኢለ ይመጽእ። ንዓነይ ብዝኾነ ምቁር በሃል። ኣነ ኸኣ ኣራንጂ በሃል። ልዕሊ እዚኣ ግን ከይትሓተኒ ኣይምልሰካ። ኣቱም ደቂ ወይለይ፣ ኣብ መንገዲ ዲኹም ደኣ መርዓ ትተሓታተቱ ዘለኹም? ግርምባ ናትኩምሲ። ደሓር ኣብ ደይንፈልጦ ነገር ኣእቲኹም ሽማግለታት ከይትገብሩና። ኦ፣ ዓይኒ ሽምግልን። እዛ ኢኹም ስራሕ ትጅምሩ። ወይለይ፣ እዚኣሲ መርዓ ኣብ ጎደና እያ። ትረፉ፣ ትረፉ ደሓን። ቦ፣ ገንዘብና እንዲ ዘድልየና ንዓና። ኣስመራ መፍትሓትና እንተ ሓንገድልካና ኢኻ። ዋላ ዋላ ደላ። ዋይ ዋይ ዋይ። ኣታ ሳልደት ሓው፣ ንዓሞ ርኣዮ፣ ንዓሞ ርኣዮ። ሕጂ ክንደይ ኢኻ ሪኢኻ ወደይ? ርኣዮ እሞ ዝባኖ። ኣታ ክንደይ ይምዕርግ? ኣንታ ንሕናስ መዓስ ኢና ኾን ንኽደኖ? ብሰንኪ ማሕረስ ዘመልክዓና ከይገበርና ክንነብር። ሓቅኻ እንዲኻ እሞ፣ ግን፣ ኦቓልደስ ማንታይ? እዚኣ ቃል ትኾነኒ። ኣሸበሸብ እንድሕር ቅድመይ ሞይትካ፣ በዚ እምባኖ ገኒ ዘቐብረካ፣ ግድን እዩ። ኣታ ቱ፣ ጥዑም ደይ ትዛረበሉ ትመን ሓዝካ። ምስ ሞትኩ ደኣ እንታይ ክኾነኒ? ኣማላኻዒካ ዲኻ ንፍልሖ ክትቦ? ንዓንዶ ግዳይ ንእሶ ንሕተቶ። ንዓና ሕራይ ነጣይቕ፣ ኣጣይቕና ንኸይድ፣ እንታይ ጸገም ኣለዎ? ቃዕደ ኢለ ኢኻ ኸኣ ትገዝእን። ዓልኮ። ዓልኮ። መርሓባ። ኣርሕቡ። ኣርሕቡ። ተፈደሉ። ከመይ ውዒሎ? ያፈዘዘኩም። ኣቤት ክምዕርግ። ጉዳም ዝኾነ ባነ እዩ፣ ጉዳም ዝኾነ፣ ጉዳም ዝኾነ ከም ዝደለየሉ ባኖ የለን። እሞ እንታይ ሕሸና? ኩሉ ሕጂ ሕውስውስ ዝብለካ። እስከ ዘን ባኖ እዚኤን ኣርእየና። ሳይዝኩም ክንደይ ይኸውን? ማለት እዩ ቁጽርኹም። ቁጽርና ደኣ እንድዒ፣ ቁጽርና እኳ ንፈልጦን ኢና፣ ግን ማናቱ እንዲና። ዳርጋ ማዕረ ኢና። ቁመትና ከዓ ሓደ ሜትሮን 80ን ኣቢሉ እዩ ዝኸውን። ሜትሮን 80ን ከምኡ ቢልካ እንዳሃበና። እዚአን ፈትንዎን እሞ እዚአን እኳ ማዕረኦም ክመስላ እየን፣ ፈትንዎን እዚአን። ዲኣ ሕዘልና እያ ሻርና። ዋ፣ ኣብኡ ግበሮ፣ ኣብኡ ግበሮ ደኣ፣ ኣብኡ ግበሮ። ሕዘኒ ምሳኻትና። ኣብኡ ግበሮ ደኣ። ኧረ፣ ከይነፍረና እኳ ኢና። ኧረ። እስከ ኣበይ ኮይና ክንፍትነን? ኣብዚ፣ ኣብዚ፣ ኣብዚ። ኧረ። ሳክት ኮይኖም ዘራስንዎ ዘለዉ ዘይጎስሉ። እይ ሸኽና። ማሻላ። ግርምና። ማሻላ። እዋ ከጸብቐልኩም። ሓቂ ሓዲኻ? ጉዳሚ። ፍልጥ በሊኹም። ብፍላይ ጻዕዳ ካምቻ እንተትገብሩላ ፊኖ ጻዕዳ መሰልኩም። ግርም። እሞ ጻዕዳ ካምቻ ዘይትህበና የብልካን ድዩ? ዋ፣ ኣለኒ እምበር። ሓበና። ካልኣ ምስ መካድንቱ እንታይ ድስራሕ? ዘይትህበና ሸኽና። ሓበና ምስ መካድንቱ። ሕራይ በሉ። እወይ ኣዋልድ ሓወይ ክትምዕሩ ኮንካ። ልክዕ ከም ምጥልካ መን መሲልካ? ኣያ ተስፋይ ምስ ዘብ ቃኘው ኣብ ኣመሪካ እንዳሰርሐ ከሎ ኣኸለኻ ግልብኻ ዲኻ? ኣቦይለ። ዋይ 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 ዋይ። ታዘበይ ተኻለትና ከይጥደል መራሕና እስኪ ኣታ። ኣሸኽና ረ እዮ በለ። ወይ ዝሓወይ ማዕሪጉ ማዕሪጉ ማዕሪጉ። ኣዋለት ማንታይ እዋ ሕጥቦ ከንካ። ሓወይ ኣቦይለ። ኣይ ግርማ። ኣቤት። ኣይ ለላ ሕትሳል። ኣታ እወይ ኣታ ሰኣላይ ሰኣላይ ንዓስከቶ ንዓቶ። ሕጂ ኣስእል ትስእል ሕጂ ሰኣለን። እዚአን ከምሳ እንዴ? ኣታ ወላ ኣታ ምስተና ሰኣለን ይማርኩና። እንዳልሓን። እስከ፣ እስከ ሕቆፍ፣ ሕቆፍ እያይ፣ እስከ፣ ግር፣ እስከ፣ ዋይ፣ ስኹም ወይ፣ ፍሽኽ፣ ፍሽኽ፣ ጊጽ። በዚ ኻባ፣ በዚ ጎኒ፣ በዚ ጎኖም ከዓ፣ ጎኖም ከዓ ሓንቲ ዋሓጣ። ጎኖም። ኣታ ሰኣላይ። እዋ። ግን ሓዝ ከይተጥፍእ፣ ጽባሕ ዘይርከባ ስእሊ እየን። ወዚ እንታይ ድገማ ስእሊ እየን? ኣይድገማ እየን። በል ንዓናይ እሞ፣ ከነውፅአን እተን ክዳን ሽዑ ምስ ሸኽና ዋጋ ዕዳጋ። ዋጋ ዕዳጋ ክንገብር። በል ሸኽና ግርም፣ ግርም። ክንደይ እኳ ተሓጉስና። ጽቡቕ። በል እስከ ክንደይ ኢኻ ትብሎ ዘለኻ? ክንድቲ ዝበሃኩሞ ይከውኒ። ሓቅኹም፣ ሓቅኹም፣ ሓቅኹም። ምስ ካምችኡ 1500 እዩ። ምስ ካምችኡ 1500። ጠቕላላ 3000። ያ ሸኽና፣ እዚ ትብሎ ዘለኻ እኮ፣ በዚ ሎሚ እዚ ትብሎ ዘለኻ ገንዘብ፣ ጽምዲ ብዕራይ እዩ ዘዕድገካ። ወረ ኣድግም ስእሊ የወስኸካ። ኣኽቢርካ እዚ ኣለኻ። ጨርቁ በል ርኣዮ፣ ናይ ቱርኩ ጨርቁ እኮ እዩ። እቲ ዝበለጸ እዩ። እወ፣ ናይ ቱርኩ ክኸውን ይኽእል እንድዩ፣ ግን ንብለካ ዘለና ሲ ኣኽቢርካ ኢና ንብለካ ዘለና። ደሓን እሞ ሸኽና፣ መኽሰብ ከኣኒ ኣውሕድ ተበልካ እዩ ዝበርክተልካ። ሕራይ ጽቡቕ። 1300 ውሰድዎ። ዋ፣ ሰማይ ሰማይ ኢኻ ትኸይድ ዘለኻ፣ ውርድ ኣበል ትሕቲ ደበና። ውርድ በል እሞ ንሕና ከኣ ንዘን ብሂግናየን ዘለና ክዳንስ ክንገዝኣልካ። ዝብላዕ ጌርካ ሃበና። መርዓ ጓል ሓውና ከም ሰብና ተኾሊዕና ክንውዕል ሓግዘና ንብለካ ኣለና። ሕራይ በሉ እስከ ደሓን። ንዓኹም ክሰምዕ። ክንደይ ኢኹም ትህቡኒ? ተዛረቦ፣ ተዛረቦ በል። እወ፣ ሸኽና፣ ከምዛ ዝብለኩም፣ መርዓ ጓል ሓውና ተኾሊዕና ክንውዕል። እወ። 400 ዶ ክንህበኩም? 800። 800 ንኽልቲኤን ምስ ካምቻኤንን ምስ ክዳነን እዩ ዝብለካ ዘሎ። أعوذ بالله ኣንታ፣ ብኽቡር እኮ እዩ ተገዚኡ መጺኡ። ዋ። 800 ነዚ? እሞ ሳይ ዓቕምና፣ ካልእ ዓቕሚ የብልናን። በሉ እስከ ሕራይ ደሓን፣ ውሰድዎ እስከ። ሕጂ ርኢኻ? ሕጂ ከምዚ እንተበልካ ግርም ጌርካ ነጋዳይ ከኣ ከም ዝኸውን። መኽሰብ ከኣ ከም ዝድበለካ ሓወይ ከኣ ቁሩብ እዩ። እዘን ጨርቅኻ ከኣ ግርም እየን። ንሕና እውን ብሂግናየን ስለ ዝኾንና ኣይንገድፈን ኢና። ሕጂ ግን ኣብዚ ኢድና ዝኾነ ገንዘብ ስለ ዘይብልና፣ ነዘን ክራማት ሕልፍ ኣቢልና ክንመጽእ እንዲና ኣቐሚጥካልና ጽናሕ። ክራማ ሽኑ ያ ኣኺ? ዋ፣ ነዚ ከም ላዕልን ታሕትን ተብሉና ጸኒሕኩም? ዋ፣ ክራማት ሕሊፍና እምበር ኣብ ክራማት ጨፋ ክራማትና ጨፋ ኮይና፣ ሓረስቶት ኮይና። يلا اطلع برا يا أخي برا. ንሕና ኣይተጠላዕና፣ ኣይተጠላላዕና። እስኻ ኸኣ ንእንጀራኻ ትጥላዓሉ ዘለኻ ሸኽና። በራ፣ ውጽእ ጥራይ። ውጽእ፣ ውጽእ። የዋጻና። ይወጻና። መሲልና ኸኣ ንወጽእ። ከምኡ ጌርካ ኣይትዳፋእ። ያ፣ በትርኻ ክበዋ። ኣተሓዛ በትርስ ጥዑይ ጌርና ምስ መሃርናካ ነርና። ኣተሓዛ በትርስ መርኣናካ ነርና። ያ ሸኽና፣ ክንኣቱ ከለና መርሓባ፣ ክንወጽእ ከለና በራ። ኣይግብሩን። ኣይግብሩን። ኣታ እዚኣቶም ሰብ ኣይሳኑባ። ምስ ደርሆም በቃ፣ ቃቆሖ ደርሆ። እኮ ካብ ዓሊኻ ዝሃብ። ከመይ ኢሎም ውዒሎም፣ ደሓን ዶ ውዒሎም? ክንደይ ሽሓን ዘና ንስኻ ኢኻ? ኣይሽየጥን እዩ። ተኾንካ እታ ዘይሽየጥ ዶ ቤት ዶ ተውፅኦ ኾንኩ? ሃባ ግዳ፣ እንታይ ፍለጥ ሎም መዓልቲ ባሂልና ዓዲግናልካ ንኸይድ ንኸውን። ሃባ ግዳ። ንዓኹም ዝኸውን ጫማ ኣይኮነን፣ ምስ እግርኹም ኣይከይድን። ካብቲ መደበር ጥላም ወይ ሃራምበ ገዚእኹም ኪዱ። እማ ዓጀብ፣ ብድዐ ነውሪ እዩ። ድሕራይ ከኣ እዚ ትብሎ ዘለኻ ሳእኒ፣ እዚ እብለያ ንሕናሲ ኣቦታትና ከማን ኣይተኸደንዎን። ድሕራይ ከኣ ክንሓትት መሰልና ይመስለኒ። እሞ ጫማ ከተበላሽውኒ? ክዕቅኖ ዶ ክፍትኖ ድየ ኢልኩም? ንዓቅኖ? እዋ። ከይዓቀንካ ደኣ፣ ሳእኒ ምለስ እዩ። ድሕራይ ከኣ ተዓቀና እንታይ ዶ ነውሪ ኣሎ? እግርና እኮ እግሪ ሰብ ይመስለኒ፣ እግሪ ዝብኢ ኣይኮነ። ድዒ፣ በዚ ድዒ። ቁጽሪ እግርኹም ችንኳንታ፣ ቁጽሪ ጽፍርኹም ሰታንታ። ያበይ ገረወልኩም፣ ንዓኹም ዓቐንኩም፣ ያበይ ገረወልኩም። ክትሸጦ ዶ ይኮንካ ናብዚ ኮፍ ኢልካ ዘለኻ? እወ ሸጦ፣ እንታ ንብረት ዓይደውዕል ኣለኹ እዚ። እሞ እንድሕር ክትሸጦ ኾንካሲ ኣርእየና እሞ ክንፍትኖ ንብለካ ኣለና። ንስኹም ትዕድግዎ ጫማ ኣይኮነን። ከመይ? ከመይ? በርከ ኳሊቲ ጫማ ዓዲ ጥልያን እዩ። ዋጋ ችንኰ ሚላ፣ 5000 ኢልካ። ንስኻ ትዕድጎ? ንስኻ ክትዕድጎ? ባተይ እና ንገዝኦ። ባተይ ሰሪና ከዓ ሓሪግና ንኸይድ። ዕዳጋ እኳ እዩ። ሃበና እንደ ግዳ፣ ፈቃድ መዓልቲ ትውዓል ሃበና ንዕቅኖ። ዳሕራይ፣ በቲ ሰልፊ ዓድኻ በጣዕ መሰበርካያ ኸ ወዳ መን ይዕድገለይ? ኣየዕቅነኩምን። ኣየዕቅነኩምን። ኦ፣ ተቋለት ማንታይ? ደሓን ግደፎ። ጋብር ባዕሉ ሽሻይ ዓጺዱ ኣሎ። ንኺድ ግደፎ ደሓን። ንዓናይ፣ ንዓናይ ኣብ ካልእ ንግዛእ። ንዓና፣ ንዓና። ደሓን፣ ደሓን። ብኣኹም ዝመጽእ ሽሻይ የለን። ባህ ዝብል ጥራይ ትዕመሩ። ጠንጥሎ። ንዓና ኣብ ካልእና ንግበር። ሰልዲ ከምሳ ከሎ። ኣታ ኣዋልድ ማንታይ መማን ዲኻ ኣቢኻ ንኸመይ ዝበልኩ ዶ ሓወኻ ጥቁ እኳ ዶ ኣብዚ ከተማ ከይፈግሩኒ ፈሪሕካ ኣሎ ጽናዕቲ ተኸለ ካብ ዝናልካ ኣሎ። እወ፣ ደቂ ጨረቀ ጸኒሐ። ዓይነት እየን ባህሪ ኢኹም ዘለዋ። ዓይነት፣ ከፈትነኩም እየ ድማ፣ ከዕቅነኩም እየ። ዓይነት ጫማ ባህሪ ኢኹም ኣለዋ። ዓይነት ጫማ እየን። እዚአን ብፍላይ ንዓኻሲ ማዕ በልከ። ዓቅነን እሞኒ፣ ዓቅነን። በርከ ናይ ዓዲ ጥልያን ጫማ እዩ እዚ። ዓይነት ጫማ እዩ ደስ ይብል። ቃሕ ዝብለና ይረኸብና። እዚ ጽቡቅ ጫማ እንድዩ። ኣብ ጥልያን እኮ እዩ ኣንታ ሓወይ፣ ብዝሑ እንዶ ይትርሃጽ። ቃሕ ዝብለና ይረኸብና ንብለካ ኢና። እሱ እኮ እዩ ዝሓወይ እዩ ደፊኡ ደፋፊኡ እቲ እምበር፣ ኣነ እኮ ነጊረካ ነይረ። ልክዕ። እዘን ሳእኒ እዚኣ ዘለዋሲ ባህ ኣይበላንን፣ ኩለን ናይ ምዉታት ጣልያን ዝመስላ ኢለካ እኮ። ጽቡቅ ጫማ እዩ። የብለን፣ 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 ፏ፣ ፏ። ሃርጋፍ፣ ሃርጋፍ፣ ሃርጋፍ። ዋ። ኣቲ ገንዘብ ኣለዎ፣ ስረቆ። ኣታ ነውሪ እዩ። ሓቆም እዮም። ክዳኖም ርእየኩ እየ፣ እንጀራ ገፊዐ እየ። ሓወይ። ኬፍ ሰላም ከመይ ኢልካ ውዒልካ? ከመይ ውዒልኩም? ደሓን ኢና። ኣንዶ ዒልካ? ኣንዶ ዒልኩም? ተካል መዓልቲ ውዒልና፣ ተካልካ ይትውዓል። ይወርዱ ኣለዉ ኢልና ጎዳይፍ ወሪድና። ብድሕሪኡ ኸ? ብድሕሪኡ ደኣ ካብ ጎዳይፍ ናሃለትካ ስጋዕ ኣብዚኣ ሸፋሕ እናበልና፣ እዚኦም እኳ እነብልካ ብርኮም የጽንዓዮም፣ ዕድሚኦም የንውሓዮ፣ ንህለካ ስጋዕ ሕጂ የሰንዩና ኣለዉ። ሄይ፣ ሄይ፣ ሰነይቲ ኮና ንሕና ሓራይ? ያባ ደኣ ዓርኩ ሕልፎ ተወሪድካ ኣሎ። ወደይ ዝሓወይ፣ ሕጂ ኣብዛ ከባቢ ገዛውቲ እያ መስለኒ፣ እታ ገዛ ሓንቲ ገዛ ዝጠፈአትና ገዛ ኣላ። እዋ። ሕጂ በጃኻ እንዶ በዛ ቴሌፎንካ ወቂዕኻ ተሓባበረና። እዋ፣ እዚ ደኣ ጸገም ዘይብሉ፣ ኣብ እሞ እታ ቁጽርቲ። ግደፍ፣ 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 ደውሎ። ከምዛ ናተይ ሞባይል ጥንቅቕ ደበሉለይ፣ ጥንቅቕ ከብሉልካ። ትም በል እተይ፣ ዛርተይ። ንባዕልኻ ባዛርቲ። ዎ፣ ተምጽኦ ሰብ ኣላ ኢኻ እኳ። ስክት እስከ ስክት። እዚኦም ዘይተሓባበርና ዳን መን ኢና ክተሓባበር ደልየ? ቶም ጌርኪ ትረኣይኒ፣ ጎልሓት። ካልዓይና። እታ ወደይ? ኣራኽበና በል። ደሓን ደሓን፣ ጸገም የለን። ንዓይ ሓብርኒ ክብላ እንዴ፣ ባዕለይ ናብታ ቤትና ምከብጽሐኩም እየ። ሄሎ፣ ዝሓብተይ። እወ፣ ደሓን ኣይትፈልጥንን ኢኺ። ንዓኺ ዝደልዩ ክቡራት ኣጋይሽ ኣለዉ። ኣበይ ይህሉ? ኣበይ ይኾን ገዛኺ? እወ። ኣሃ፣ ሳዳ ፈልጣ እንዴ? በቃ፣ ሕጂ ባዕለይ ከይደ እንኮ ሒዘዮም ክመጽእ እየ። በቃ፣ ዝሓብተይ፣ ቻው። ሕራይ፣ ሕራይ። እንጀራ ዝገብዐ ንዓወዲ። በሉ፣ ናብታ ገዛ ንዑና። ኣርጢብካያ ዲኻ ጽቡቕ ጌርካ? ዋ፣ ብልክዕ። እንታይ ገለ መለሊ ወዳ? እታ ገዛ ፈልጠ ባዕለይ ክወዘኩም እዩ። ጽቡቕ፣ ጽቡቕ፣ ጽቡቕ። ዲያሞ በሉ፣ ሰዓቡኒ። ሕረ፣ ሕረ፣ ሕረ። ዲያሞ። ብራቮ። ኣይ፣ ተመኻስ ብዙሓት ወለዱ። ኣነ ምራሕ። ቦልያ በጺሕና ኢና ናብታ ገዛ። እዚኣ ሽፉዋ ዘለኹም ቀያሕ ማዕጾ። እዚኣ በዘላ በቃ። እዚኣ ቤትና። ሓራ የቐኔልና። ሕጂ በሉ ኣስና ኣቡና። ወ፣ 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 ሪኢኻ? ሪኢኻ ዕቋልደት ሓወይ ኣብ ዘኽይድ ብዕራይ ኣይትዕጸዩ። ሕጂ ኸኣ ሪኢኻ እዚ ወዲ ቆቋሕ እዩ ዝመስል። ሃቦ እስከ፣ ሃቦ፣ ሃቦ፣ ሃቦ። ወ፣ ወ፣ ጉቦ እንድዩ፣ ጉቦ እኮ እዩ። እዚ ደኣ እንታይ ክገብሮ? ዋ፣ እሂ! ዋ፣ ኣነ ግድን ገንዘብ እየ ዝደሊ፣ ገንዘብ ትቡኒ። ገንዘብ? ዋ፣ ወይ ኣስመራ ጻዕዳ። ገዛ እንዳ ሰብ ሓቢርካ ኢልካሲ ገንዘብ? ካብ መደበርን ገለን እኳ እየ ተሰኪመ ኣምጼኩም። ዋ፣ ግድን ዓስበይ ክትቡኒ ኣለኩም። ሪኢኻ ዝሓወይ ኤርትራዊ ጭዋ። እትረፍ ዘያስኻ፣ ንሕና ደቂ 12 ዓመት ኮለና፣ ኣያምነ ማርያም ዝሞተሉ፣ ሃፍቲ መታን ካልኣይ ቀብሪ ከተርክብ ኢልና፣ ኣብቲ ዘላቶ ዓዲ ብእግርና እየ ዝብለካ ዶ፣ ክልተ መዓልቲ፣ ክልተ ለይቲ ከይድና፣ ኣርዲእና፣ ኣእዊና ተመሊስና። እዚ ኸኣ ጭውነት እዩ። ካልእ ነገር ከይመስለካ፣ ዳሕራይ ከኣ ሳላ ቴሌፎን ኩሉ ነገር ሓጺሩ እንድዩ። እንታይ ኾንካ ኢኻ? ያዚ ናይ ኣያማ ዘረባ ገለ ኪም ዘይትብሉ ኢኹም። ዋ፣ ግድን ኣነ ናይ ሞባይለይ 50 ናቕፋ ክደልየ። ብናይ መን ቢዝነስ እዛ ክትጻወቱ ደሊኹም? ኣንታ ወደይ፣ 50 ተትህልወናስ። እዚ ኩሉ በባ ሻውል ዝሓለፍና ጎረሮና ብንቐጹስ። ስዋ ናይ ባ ሻውል ከይጠዓምና ኣብዚ ኣንስበጻሕና ትብለኒ። ናይ ጎረሮኹም ምንቃጽ ንዓይ ኣይገድሰንን። ኣነ ዘግድሰኒ ናይ ሞባይለይ ምንቃጽ። እሞ ጽበ ተበልካ ከምዞም ኣሕዋትካ ጸሓይ ደኣ ከይጸልኣ እምበር ተጸበ። ያ ንዓይ ዘይተፋንውኒ ስራሕ እንገለም ጋር ርጅዕ መጽእ። ወዲ ዓይኑ ዓርዲ ኻስኻ። ክጽበ ተበልካ ተጸበ፣ ክኸይድ ተበልካ ተጸበ፣ ተጸበ። ብእግርኻ ዶ ሓዘካ፣ ይብልካ፣ ኪድ ተበልካ። ግርም ግዳ፣ ግርም ግዳ። እንታይ ኢልናካ እንዲና? ኢልናካ ስእልካ ኢና እኮ። ዘይሰምዕ ኮይንካ እምበር። ግን ምእማን ኣቢኻና። ተጸበ። ደስ ትነባ? ሕረ፣ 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 ሕረ። በሉ፣ ከመይ ኣለኹም? ጸጋ ጥዕናኹም? ጽቡቕ ኣለና፣ ጽቡቕ ኣለና። እንት ደሃብ ሓፍተይ ግርም ኣለና። ኣረ፣ ክንደየናይ እኮ ጽቡቕ። ሕሪት ሓፍተይ ከ ከመይ ትኸውን ኣላ? ሓንቲ ከመይ ኢላ? ከመይ ኢላ እስኪ? ሕሪት መሓዛ ኣይጠዓየትን። ባሕሪ ሓፍተይ፣ ተወልዋ። ምናቲ? ኣነ እኮ ለንቅነሲ እዛ ዓይነይ ፍርፍር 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 እየን ክብላ ቀንየን። ኣብዛ ሕልምኻ ሱቕ ኢላ ክትመላለሰኒ ቀንያ ኣይጠዓየትን እያ ማለት እዩ። ክልቲኤን ኩሊታ መሽምሸን። ሰላም ቅድስቲ ድንግል ወላዲተ ኣምላኽ። ካንካን ኩሊታ ኩሊታ። ኣትታይ ትብል እንቲ? እሞ ደኣ እቶም ጻዕዱሲ ልብን ኮላሊትን ሕኩም እዮም እንደ ይበልዎም። እወ። እንታይ ኮይኖም ነዛ ሓፍተይ ደይ ሕኩማ? ሰብ ዶ ስኢና እንቲ? ሰብ ስኢና ትኸውን። ምቕያር ደኣ ይቕየር እኳ እዩ። እሞ ኸዳ? ግና ቅያር ኩሊት ክርከብ ክኽእል ኣለዎ። ካበይ እሞ ክመጽእ እዩ? መወዳእቱ ኸዳ እሞ እንታይ ክኸውን? ሕሪት መሓዛይ ሓደ ለበዋ ኣላብያ ሰዲዳትኒ ኣላ። እንታይ በለትኪ? ንሕዋተይ ጸዊዕኺ ኣማኽርዩ። ሕራይ መጺና ኣለና። ካብ ክልቲኦም ሓዲኦም ሓንቲ ኩሊት ክህበኒ። ኣሕዋተይ ስለ ዝኾኑ ኸኣ ኣይጭክኑለይን እዮም በሃሊት እያ። ካን ዝኹሊትናስ ቦንቂስና ክንህባ? እንታይ ደለዎ እዩ? ዝኾነ ይኹን ሰብ ክልተ ኩሊት ኣለዎ። ብሓንቲ ኩሊት ክንነብር ንኽእል ኢና። ስለዚስ ክልቴኹም ተማኺርኩም ሓንቲ ኩሊት ሃብዎ ፍዩላ። ኣንቲ ደሃብ ሓብተይ፣ ጽቡቕ እኳ ኣለኺ። ግን ኣየናይ ጥዑይ ኩሊት ከይህልወና እዩ፣ ብዓጺድን ብማሕረስን ድመሽመሽ ዝብል ዘለኹ እኳ። እቲ ስራሕ ማሕረስከ መን ክዓሞ? ዓዲ ውዒል ክንከውን? እንታይ ኮይኖም እቶም ዘለናቶም ዓዲ ደይገብሩላ? እወ። ብዛዕባኡ እሞ ይትሕሰብዎ። ቬሪ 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 ኤክስፔንሲቭ። እንታይ ምዃኑ እዩ? ብጣዕሚ ክቡር እዩ። ንሓንቲ ኩሊት እኮ 15 ሽሕ ዶላር ኣቢሉ። እሱ ኸማን ናይ ዝሞቱ ሪጋ ተጸቢኻ እዩ። ዝገርም እዩ። ኣብ ክንዲ ቤተ ክርስቲያን ከድካ መሓረኒ ኢልካ ትልምንሲ ኣብ ሕክምና ኸድካ ሰብ ክሞተልካ ክትልምን? ካን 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 ካን። እንታይ ናብሩ እዩ እንተዚ? እንታይ ደለዎ እዩ? ካብ ክልቴኹም ሓንቲ ኩሊት እኮ ኣይትውጽዓኩምን እያ። ወጽዓባ የግዳ ከምኡ ደይኮነሲ ኣነ ድኸማ ሳልነት ሓወይ እቲ ስራሕ ሓረስታይሲ ናብ መና እዩ ክዘዙ፣ ናብ ሓዴና እዩ ክዘዙ ማለት እኮ እዩ። ደሓን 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 ኣይትሸግር፣ ከምኡ ይኮነ ርኢኻ፣ እሳ እኳ ንዓና ንሕዋታ ክትብል ኣይወለደት ኣይዘመረት፣ ንዓና ክትብል ከርተት ትብል ዘላሲ። ኣቤት ወዛ ሓፍተይ፣ ኣቤት ወዛ እዚ ሓፍተይ። እዚ ዓብይዋ ማለት ድዩ? ልብና እኳ ምሃብናያ። ኣይ ዓብያ። እወ ሕጂ ኸዓ ርኢኻ ደሓን ደሓን ክሳዕ ክንድዚ ተተዓባብዮ። ርኢኺ ኣለኺ ደሃብ ሓብተይ፣ ኣነን ዕቋለት ሓወይን ዘይንፈላለ ሓደ ዓይነት ማንታ ኢና። እምበኣር ከኣ ማናቱ ኢኹም። ማናቱ። ኣነ ቀዲመ ወፀ፣ እሱ ድማ ዳሕራይ ስዒቡኒ። ሕጂ ከኣ ርኢኺ ንዓናስ ደሓን ይትረፈና ዋላ እቲ ኩሊት ወዲ ኩላሊት። ሓንቲ ኩሊት ዘይኮነሲ ካብ ክልቴና ሓንቲ ኩሊት ውሰድላ እሞ ንዓኣ ክልተ ሃብያ ተማልእላ። ወ ሓቂ እምበርከ ንሕና ሕማቕ ኣሕዋታ ኮይንና ኢና እምበር ሳላ እዛ ብርኽቲ ሓፍተይ ርኢኺ ንሕና ቅድሚ ሃገርና መረባዕ ዓስሪና፣ እወ ቅድሚ ሃገር ጸባ ከብቲ ገዚእና። እዋይ ክንደይ ሳላ እዛ ብርኽቲ ሓፍተይ ቤተክርስትያን ዓድና ልቺ ኣትይዎ ውልዕ ኢሉ፣ እዚ ዶ ውሒድዋ። ኣባ ጋብር ኣባ ጋብር ተትርኢ እፍታ ላዕሊ ኣቤት ኣቤት ተወሊዕዎ ድሎ ውልዕ ኢሉ። እሱ ኸዓ መሪቑስ ንመረቓ ሂብዎ። ሕጂ ኸዓ ርኢኺ ንሕና ኣሕዋታ እኳ ዘይኮንና ጥራሕሲ ናብ ዓድና እንተትንገር ነይሩ ንሕሪቲ ዋይ ብምሎም ኣብዚ ብላስቲክ ገይሮም ሓንቲ ኩሊት ኣንጠልጢሎምላ ምመፁ። ሕጂ ከዓ ውሰድላ። በሉ እዚ ክብለኩም ፀናሕኹ ፀወታ እዩ። ታኽትረኽብቲ ዋዕ ካን ልብና ኣብ ዝባና ሰቒልክያሲ ፀወታ እዩ ክትብሊ? ተመለስ ተመለስ ድሃብ። ዛልበይካ ምሽት። እምበር መሓዛይሲ ሕማም የብላ ገለ የብላ። ውሆይ እሞ ተላጊጽክልና? ዋ ውይ ውይ ተላጊጽክልና። ሕጂ ኸዓ ዝሰደደትልኩም ገንዘብ ሕጂ ኸይደ ካብ ባንክ ኣውፂኤዮ ኣለኹ፣ ክህበኩም። ሓንሳብ ፅንሑ ፅንሑ። ትሪክ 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 ትብል። እሂ። እዚ ከብድኻ ብጥሕ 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 ካየብሎ ብኻራ ዲኻ ፈሪሕኻ ነርካ? እዚኣ ሰብ ተመካኒ ማርያም ኣድለይ ፈርየ እይ ኣቃጢነ። ብቐደምካ እውን ሽለት ኢኻ። ገለ ግዳ ሸንካ ከይትኸውን፣ ረኣየ እንዶ። ቸቸድዋ ቸቸድ የበላሽኻ። እዚኤን ሓሓሙሽተ ሽሕኩም እየን ኢላትኩም ኣላ። እቲ ናይ መርዓ ዝኸውን ከኣ ክሰደልኩም እየ ኢላ። ኣንቲ ደሃብ ሓብተይ እሳስ ኩሉ ግዜ ምስ ሃበት፣ ኩሉ ግዜ ምስ ሃበት፣ ዝጎደላ የብላን። ሕጂ ከኣ ርኢኺ ኣለኺ ደሃብ ሓፍተይ፣ ኣነን ዕቋልደት ማንታይን እዚ ሓጋይ እዚ ብምሉኡ እምኒ ክንፍንቅል ኢና ሓጊና። ንምንታይ ኢልኩሞ እንተኢልክና ነዛ ብርኽቲ ሓፍተይ ክልተ ስታንሳ ገዛ ንኽንሰርሓላ ኢልና። እዚ ኢና መዲብናያ ዘለና። እዘን ሰልዲ እዚአን ድማ ኣብ ካልእ መዓላ ኣይነውዕለን ኢና። ንዐን መሰረቲኤንን መስርሒኤንን ክንገብረን፣ እሞ ግን በጃኺ ኣሕዋትኪ ከምዚ መዲቦም ወይ ከምዚ ሓሲቦም ኣለዉ ኢልኪ ትንገርያ፣ ምናልባት ከኣ እሳ ከኣ ከይትስከፍ። እምበኣር ከኣ ገዛ ትሰርሑላ ኣለኹም። ከመይ ደኣ ደይንሰርሓላ? ስምዒ እስከ፣ እዛ ሓፍተይ ውላድ ዘይብላ ተሪፋስ ርስቲ ዘይብላ ከኣ ክትተርፍ? ከምታ መዋእላ ዝናበየትናን ዝኣለየትናን ሕጂ ከኣ ዓዲ ክትኣቱ ኢልና መረባዕ ሰሪሕና ስጋብ ብህይወት ዘላ ባዕልና ክንናብያ ኢና። ዓዲ ክትኣቱ ክንብላ ኢና። እሳ እያ እታ ድሌተይ ዘላ ሕጂ። ውላድ የብላ። ንመን ኢላ ክትሰርሕ ሕጂ? ዓዳ ትእቶ። ዓዳ ከኣ ክነእትዋ ኢና። መረባዕ ሰሪሓ ዓዳ ክነእትዋ። ኮፍ ትብል። ሓቃ እባ እዛ መሓዛይ፣ ኣሕዋተይ ብጣዕሚ እዮም ብሩኻት፣ ክፈትዉኒ ጉዳም እዮም። ክልቲኤን ኣዕንትኹም ዋላ ኣውፂኹም ሃቡኒ እንተዝብሎም ምሃቡኒ ክትብል። ንህባ ኸ፣ ከመይ ደይ ንህባ? እዋ ንሕና ድፍን ደይ ንብል፣ ኣይሳ እንዳ ኩሉ መናብሮና ትመርሖ ዘላ ወይለ። ኣንታ ዝሓወይ ደኣ ከምዚ ከማኹም ደይኮነለይ። ከመይ ድዩ? ሓረስታይ ድዩ? ኣይኮነ፣ እንታይ ሓረስታይ ኣበይ ክኽእሎ? እንታይ ደኣ ነጋዳይ? ነጋዳይ እውን ኣይኮነን፣ ሓደ ዕዋላ እዩ። ገንዘብ ኣብ ርእሲ ገንዘብ፣ መኪና ኣብ ርእሲ መኪና እናሰደድኩሉ፣ እዚ ኩሉ ገይረሉ ኣይ ወላ ኣመስጊንኒ እኳ ይፈልጥ። እንታይ ክረክብ? ተገምጢሉ ሽመይ ከኽፍኣኒ እዩ ዝውዕል። ኦይ እሞ ደሃብ ሓፍተይ እዝስ ሕማም ጥራሕ ኣይኮነን፣ ጎንፊ እዩ። እወ እወ ጎንፊ እዩ ጎንፊ። ነዚ ከምዚኦም ጉኑፋት ከኣኒ ጋብር ደርዓንቶ ፈውሶም እዩ። ፈውሶ። ባዕልና ወሲድና ክልተ ሸውዓተ ብስንቅና ከነሕፅበልኪ ኢና። እወ ኣሸበሸብ እውን ኣይፍለጥን እዩ። ሳልሳይ ሳምንቲ እውን ክንገብረሉ ንኽእል ኢና። ንምንታይ ሸውዓተ ሸውዓተስ ደይከውን? ንስኹም ዝተሕፅቡ ኢኹም። እወ ንሕውዮ፣ ንዓኺ ካልእ ሓለፋታት ከማን ንገብረልኪ። ዝሓፍተይ። በሊ ደሃብ ሓፍተይ ንህለኪ። ወይለይ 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 ወይለይ፣ ዘረባ ከዓ ኮሊፈካ። መልእኽቲ ከዓ ኣለኩም እኮ፣ ረሲዐዮ እኮ እየ፣ ረሲዐዮ እንዴ። እዋይ እዛ ደሃብ። በሉ እዚኤን ክዳውንቲ እንዴ ንኣውዳኣመትኩም ኢላ እንድያ ሰዲዳትልኩም። ባዕልኹም ርኢኹም ተማቐልዎ። ሕራይ ሕራይ፣ ብሩኽ ኣውዳኣመት ይግበረልና። እዚኣ ኸኣ ናተይ ህያብ እያ። እዋይ። እዛ መሓዛይ 10 ግዜ እንዳ ጎረባብቲ ካብ ተጸዋዓኩም በዚኣ ጌርኩም ትረኽቡ። ዋይ ቴሌፎን ቴሌፎን። ኣይ። ዋይ ኣታ እስከ ደውለላ። ኣታ ስቐል ስቐል እስከ። ሕጂ ድወልኒ፣ ሰልባ ከነእትወላ ኣብቲ ቀልቀል ዓድና ኮይና ክንድውለላ። ደሓን እዩ እዚ ማንታይ ቁሩብ ደሓን እዩ። በሊ ክንከይድ ክንከይድ ዝሓፍተይ። እንህለኪ፣ ዘውፃእኽዮ ይምላኣልኪ፣ ሓሳብ ልብኺ ይስመረልኪ። ክትቅኒ ዲኺ? ኣይቅኒን እየ። ዘይትቕኒ? ኣርባዕተ ሓሙሽተ መዓልቲ እየን ተሪፈናኒ። ንሕናሲ ርኢኺ ኣለኺ ካብ ባሕሪ ድመፃ ኣባጊዕ ኣለዋና ሕጂ፣ እሞ ሓደ ድዑል መምፃናልኪ ንሕና ከዓ ደስ ምበለና። እኹል እዩ እኹል። እንተኾነ እዚ ደርሆ ደይትማልእዎ፣ ንመን ክኸውን ኢሉ እዩ? እዚ ሓደ ዓንዳፍ ሒዝናልኪ መፂናሲ ኣበይ እሞ ነለኪ፣ እንዶ ትንቋቑሖሲ ሕቕቕ ኢለን ኣበይናና፣ እምበር ካልእ ኢና ከነምፃልኪ ዝግበኣና ነይሩ። እሱስ ጓለይ ካልእ ዝግበኣኪ ትድሃብ። ከይድና ደኣ፣ ከይድና ከይድና። ሕዞ ሕዞ ሳድን ሓወ ሕዞ ሕዞ፣ ከይድና በል እስከ ከይድና። ኣቲ ደሃብ ኣይ ኣየ ደሃብ። ቀሊልና እስከ። ነዚኦም ሰልዲ ነእውዶም ኢና ነዞም ክልተ ሰባት። ሰልዲ? እዋእ ባዕልኻ ተፀጉዕ ኢልካ ተገየፁ ዶ ተመየፁ እንዳበልካ ዘይጠቅም ስእሊ ስኢልካናሲ ተገምጢልካ ይእውዶም እየ ክትብል? እሞ ሕጅስ ነእውደኩም እንዲና። ኣነ ድዮ? ኣቲ ቆልዓ ሂዲ በሊ ደይስኽን ኣደይ፣ ባዕልኺ ብፎኾስኮስ ካብ ጎላይ ብደድሕሬና ሰዓብኪ እውድዮም ከኣ ትብሊ። እውይ ሓቅኹም፣ ልክዕ ከም ለማኖ ገዛ ገዛ እንዳኣተና ከምሳኹም ከምዘየምሰናስ ሕጂ ተመሊስኩም ከዓ ከምዚ ዶ ከምዚ ዶ ትብሉ፣ ሓቅኹም። ክንደይ ትኽእሎ? ኣከላም እንደይ ተብዝሕ፣ እዚ ኩሉ ጥውዋይ መንገዲ ከም ዕውር መሪሕናካ መፂናስ ክስልበጠና። መን ይዕውር ኣታ? ኣታ ወዲ ኣይፈለጥካንን ከዓ ወይለ፣ ከም ዕውር ከዓ ትብለኒ፣ ንባዕልኻ ድፉን። ደፋራት እንዲዮም እዚኣቶም። ደፋር ጥራሕ ጥራሕ። ስማዕ እሞ ዝሓወይ፣ እንታይ ጸገምካ ንዓኻ፧ እዞም ክልተ ሰባት ኣብ ከተማ ረኽቦም ክስእለኩም እብሎም፣ ሕራይ ይብሉ ንሶም ከኣ። ልዕል ኣቢልካ። ግደፎ እንዶ፣ መጀመርታ ኣርባዕተ ስእሊ ስኢለ፣ ደስ ደስ ስለ ዝበሎም ድገመና ስለ ዝበሉኒ ኣርባዕተ ስእሊ ስኢለ። ወይ ጎጎ። ከም መርዓውቲ ከኣ ደድሕሪኦም ከሰንዮም ውዒለ፣ ደሓር ኣብ ሓደ እንዳ ባልዲ ኣትዮም ከኣ ክልተ ስእሊ ሰኣለና ኢሎምኒ ስኢለዮም። ብውሑድ 10 ስእሊ ስኢለዮም ኣለኹ። ዝረብሑ ብ20 ተኾይነ ኸዓ 200 ኣለዋኒ ምስኦም እዞም ሰባት እዚኦም። እስኻ ኸ ዝሓወይ፧ ኣነ ደኣ ምሽ ደው ኢለልኪ፣ ባዕለይ እኮ እየ ካብ መደበር ናብዚ ሓቢረዮም መፅየ። ዳሕራይ ከኣ ዓስበይ ሃቡኒ ተበልኩምሲ ንዓይ ጎጎኹምኒ። ጎጎ በሊዕኻ ጋሕ በል ንዓና ሓሙቕ ከፊልካ እዩ። ተረካባይ ኮይኑ ትጓጓ። ግደፍ ግደፍ ግደፍ። ደሓን እስኽ ዝሓፍተይ። ናተይ ከዓ ኣደውሉኒ ኢሎም ነዛ ሞባይለይ ጥንቅቕ ኣቢሎም። ፅንሑ ሓንሳብ ፅንሑ። እንተ ሰኣላይ ኣብ ርእስኻ ከም መርዘን እየ ዘለኹ፣ እንተ ንዓኹ እውን ከምኣ። ተባጊርኩም ኢኹም ነዚ ሰብ ትውንጅሉ፧ ናትካ ክንደይ ኢልካኒ፧ 200። ተሚትና። እዋ፣ ክልተ። ኣነ በዓል እሱ ደኣ በዓልና ክንርኢ። ግደፍ፣ ግደፍ፣ ግደፍ። በዓልና ክንዎም እንዲና። ኣይከውን'ዩ። ነቲ ነገሩ ኢና እምበር። ግደፍ፣ ግደፍ፣ ግደፍ። ሓራ፣ የቐንየልና በል። ዋ፣ ናዕባ፣ እቲ ቅብሊት ድብልዎ እባ ሃበና። ኣሃ፣ ረሲዕናዮ ዶ፧ ብምንታይ ጌርና ደኣ ክንፈልጦ፧ እዋ፣ ሓራ፣ ወይለ። ሓራ። ወደ ኩሉ በዚሕና። ኣብዚኣ ነልካ 200። ጸሓፈን፣ ጸሓፈን። ጽቡቕ ጌርካ ጸሓፈን። ክሳይ ክኣ ግበረላ ደኣ። እታ መዓልቲ ከኣ ጸሓፈላ። እዋ፣ ክጽሕፎ እየ፣ ክጽሕፎ እየ። ፎቶ ሳሚልኩም ምጹ እሞ። ሽዑ ተወስኦ። ሓንቲ ዶ ክስእለኩም፧ ናይ ፋሚሊ። ደሓን ኣይደልና፣ ደሓን። ኣይደልና፣ ደሓን ኣይደልና። ተኣኪብኩም ሓንቲ። ኣታ ወዲ ግደፍ። ኣይደልኒና እኮ እብለካ ኣለኹ። ዋ። ግድራ፣ ገና ወዲ። እተን ናይ ባኖ ግን ኣይተጥፋኣየን ኢኻ። ሃረ፣ ክሕዘነ። ኪድ፣ ሃረ። ናትካ እዛ ሓፍተይ 110 እንዴ፧ ኣይ። ኖ፣ ኖ፣ ኣነ 80 ናቕፋይ ጥራሕ እየ ዝደሊ። ደይ ናተይ ኣይደልን። ደሓን፣ ደሓን ዝሓፍተይ። ሕጂ እንታይ ይመስልኪ፧ እቲ ተረፍ ንትራንስፖርት ክትጥቀሙ። እዚ ሓፍተይ። ዳደለየት እኮ እያ ክትኣፍጽም። ጎልሓት። ንስኻ ኸኣ ስማዕ ዝሓወይ። ደሓር ክቡር ጭዋ ዝኾነ ሕብረተሰብ እዩ ዘለና። ካብዛ መደበር ናብዚ ኣብጺሕካሲ ጻማኻ ደሊኻ፧ ነውሪ። በርገ ዘይባህልና፧ ኣይባህልናን። ኣይባህልናን እዩ። ሰሚዕኻ ዝሓወይ፧ ጋሻ ዓሻ እኳ ድበሃል። ጋሻ እንተ ዘይሓቢርካ፣ ነንሕድሕድና እንተ ዘይተሓጋጊዝና ደኣ እሞ እንታይ ክበሃል እዩ፧ ኣበይ እሞ፧ ዘይባህልና፧ ከምዚ ኣይኮነን ባህልና። ኣይባህልና፣ ሕጂ ግን፣ ኣይባህልና። እንካ እሞ ዝሓወይ እዚኣ። ድሕሪ ሕጂ ግን ከም ኣይትግበር ዝወረ። በቃ፣ ኣይቅበለክን እየ። ኣያታትና እንዲዮም። ኣሓናይና ተጋጊና፣ ሓቅኺ ኢኺ። በሉ፣ ካብታ ቅጫ ሃቡና፣ ካብታ ጎመን። ኢኻ፧ ሕጂ ግርም ተዛሪብካ። እሱስ ደሓን ውሰድ። እሱ ደኣ ደሓን። ብሉ፣ ብሩኽ መዓልቲ፣ ብሩኽ መዓልቲ። ሓረ፣ ሓረ። በሊ ደሃብ ሓፍተይ። እዚኣ ኸዓ ኸይርስዓ እባ። ወይለይ፣ ወይለይ። እንታይ ደኣ ክተውፅኦ፧ ኣነ ኸያዲት ስለ ዝኾንኩ ባዕልኹም ክተውፅኦ። ባዕለይ ከውፅኣ። ደሓን ኣቲ ደሃብ ሓፍተይ በሊ እስከ ደጥፋእኽዮ ምላእ። ወይ፣ ዝብደልከ በላእኪ፣ ንሕና ዝብደልከ በላእኪ። ንህለትኪ እዛ ሰዓት ኣኺላትና ኮይና እያ እምበር፣ እወ። ምሳኺ ክንዕልል፣ ምሳኺ ክንሓድር ኣይምጸላእናን እየ። ዝኾነ ተትሓድሩ ደኣ ደስ ይብል፣ ደሓን፣ ከም ሓደርና። ደሓን፣ ደሓን። ናብራኸ፣ ደሓን። ኬድና ደኣ፣ ሰላም በልና እስከ። ሓራይ። ሰላም በልና፣ ይትሕመቕ፣ ጽቡቕ እዮም ዘለዉ እዞም ኣሕዋትኪ በሊ ኣኺ። ሓራይ። ሓራይ፣ ኣምላኽ ተፈቒድዎ፣ ሓራይ። ካብታ መርዓ ጠበሽ ንብል ንኸውን። እዋ፣ ግርም። ብሓንሳእ ንመጽእ ንኸውን። ጽቡቕ፣ ጽቡቕ፣ ጽቡቕ። ኪዱ በሉ። ሓራይ በለ ኸድና። ኣደይ ማርያም ምሳኹም። ኣሜን፣ ኣሜን። ሓራይ ዞም ናዓ በዓል በሊ። እሺ። ሓራይ፣ ሓራይ። ሓራይ። ዓስከር ኣለበት። ሞተር፣ ሞተር፣ ዓስከር። ሞተር፣ ሞተር። ዓስከር። ሞተር፣ ሞተር። ዓስከር። ደሓን፣ ደሓን፣ ደሓን። ኣታ ኣይትበጽሓካን እያ ግደፍ እንዶ። ኣይትበጽሓኒ፣ ኣይትበጽሓኒ። ኣይትበጽሓካን እያ። ኣታ ዓድለይ ተጠፊእኒ። ዋ፣ ኣታ ሞተር፣ ሞተር። እስከ፣ እስከ። ኢለካ እንደ ሪኻ 10 ቅርሻ ከይዳ ነይራ። ሕጂ ህልም ኢላ። ፈሪ፣ ፈሪ ካና እንዶ። እዚ፣ እዚ ሓደ፣ ሓደ፣ ሓደ። ዋ፣ ኣበይ ክበጽሕ ኢልካ ኢኻ፧ ኣይበጽሕን እዩ። እው፣ ምን በጺሓትኒ፧ ምን በጺሓትኒ፧ እንታይ ክትብላታ፧ ምሌን። እውይ። ሓወይ፣ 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 ሓወይ። እዚኣ እንደ ክትጠፍእ ዘይብላ ስእላ። እዚኣ ክቆምጠልኩም እየ። ሓንቲ ካስካ